Mi kudo ayisinsin, mi sɔ kudo otoɖomɛ. Eyin dɔ mi lɛkɔ wa, mi na sɔ dɔ na mi dɔ mi sɔ wa akpaxwe devo de, akpaxwe D tɔn wɛ. Tso mi ni to tsɛ nukɔn yi ji, mi sɔ yɔn de mi nɔ bayi do. Wɛ yin dɔ mi na ze wema mitɔn de mɛ mi nɔ kan nu do, kpo wekantin mitɔn kpo, mi na bɛ osian yi, bo na yaya mitɔn lɛ do xodo mi. Onu e mi to kpinkplɔn yi lɔ, dagbe mi lɛ tɔn wɛ, dagbe mi lɛ tɔn wɛ. Eyin dɔ mi sɔgan yaya dopo bo xodo mi, jɔ na do na mi. Din mi na tsɛ nukɔn ji to onu xixia egbe tɔn lɔ mɛ. Mɔ dɔ mi ko kplɔn ode wayi dayi, mi sɔ jɛ devo ji. Mɔ wekun de mi to kpinkplɔn yi lɛ, mi na xia yi dopo dopo. Eyin dɔ nyɛ dɔ, mi lɔsun lɛ, mi na dɔ xodo mi. Mɔ enɛ lɔ wɛ na vivi na nyɛ, wɛ na sɔ hɛn xomɛ mi lɔsun dɔ nu dɔ ye to didɔ, mi to didɔ xodo omɛ lɔ, wema mitɔn kpo wekantin mitɔn kpo. Eyin dɔ mi to kpinkplɔn, mi na wɛ tɛ, mi na xodo mi to e mɛ. Bɛ do kpɔ wekun lɛ tɔn. D, i, di. D, i, di. Be a dɔ din. Mɔ hɔn yin bo dɔ xo to egba mi te yin dɔ mi ni sɔ vɔ xia. D, i, di. D, i, di. D, u, du. D, u, du. D, o, do. D, o, do. A dika gbɔ kpo yovo mɔ to xo lɔ dɔ. Didɔ lɔ mɛ wɛ a na mɔ nukunnu jɛ go te. D, ɔ, dɔ. D, ɔ, dɔ. D, a, da. D, a, da. D, e, de. D, e, de. D, ɛ, dɛ. D, ɛ, dɛ. Merci. Okpɛ na de we. E nyɔ. A mɔ de mi xia enɛ lɔ din, gbɔ yɛsun aɖokpo mi gbo. Agbɔ ni ma kpe mi gbo. Mi na sɔ jɛ mima mɛ awetɔ yi ji. Mi na sɔ xia dile yɛn dɔ dopo, mi lɔsun dɔ dopo, yɛn dɔ dopo, mi lɔsun na dɔ dopo. Enɛ wɛ yɔn ta o. Adu. Adu. Eyin dɔ adu. A mɔ e to xo de dɔ gando mi lɔsun lɛ go. Eyin dɔ yi wa kanbiɔ we lo. A mɔ. A bayi le. A, du. Enɔ mi wa dɔn ye mi awe lɛ do kpɔ, adu. Merci. Dile a to yi do mi do. Adɔ. Adɔ. A mɔ. Adɔ. Ɔ. E bayi a, dɔ. Enɔ mi wa dɔn e do kpɔ, e bayi adɔ. E yɔn we din. A nukunnumɔ jɛ go. Wle agbɔ mi. To yi do mi. Jɔ ni do na we. Odɛ. A mɔ dɔ din, a mɔ dɔ gbe ce yi aga fi le. Gbe ce yi wa dodo fi le. Ayi kpanu godo kpo de na na we din. A mɔ oxwi e lɔ. Xogbe aga tɔn wɛ yin enɛ lɔ. Eyin dɔ mi wa jɛ. A mɔ oxwi e lɔ de to aga na e lɔ. E ba xogbe nu xixi aga tɔn. Mɔ enɔ mi wa jɛ de tindo xogbe do dɛdɛ tɔn lɛ, mi na sɔ kplɔn mi. De e lɔ to fi le din, mi na dɔ xo tɔn na mi. Mi na kpɔn mi. De wɔ to yi do. Odɛ. A mɔ odɛ. Eyin dɔ mi wa bayi le. A mɔ dɔ mi susu sɛ ti. Odɛ. Mɔ mi wa gɔ e lɔ do e ji le. E kpɔn fi le. Odɛ. Mɛ mɔ mi gbɔn finɛ wayi wɛ. Mɔ mi to nukɔn yi, e na ye mi. Odɛ. Dotun. Dotun. To yi do mi mɔ dɔ. Agbɔjra kpe kpɛlɛ kpɛlɛ. Dike gbeto lɛ ni yi aga. Mɛ lɛ ni kanbiɔ etɛ jijɔ. Nude ka e mɔ bo dudu ya? Ɛɛ, ye nu yɛn dɔ a to nude kplɔn. Odɛ. Ok. Lo n se gbeto di mɔ. Dotun. Enɔ mi jɛ odo fi le sɔ dotoɖe na tɔn. Aga e lɔ din, e dɔ xo de gando mi lɔsun lɛ go. Adidɔnɔ. Sɔ dotodo kpo de bɔ. Adidɔnɔ. Yɛsun. Mi se dɔ a do ya xodo mi. Dona, adidɔnɔ, dona. Eye ezi, a mɔ nɔ mi bayi, adidɔnɔ, dona. Enɔ mi ma yi, a, di, dɔ, nɔ. A mɔ dɔ etɔn ɖokpo, awe, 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 a, di, dɔ, nɔ. Enɔ mi tsa ye do kpɔ, bo dɔn ye, adidɔnɔ. A mɔ oxwi yi lɔ, wlɛ agbɔ mi, adidɔnɔ. Dona, dona, dona. Enɔ mi wa tsa ye do kpɔ, dona. Okpɛ na ɖe we, awanu. Enɔ mi gɔ wa ɖe to odo lɔ ji. E dɔ nu do mi. A mɔ dɔ nukpinkplɔn yi lɔ, e sɔ to mi kplɔn to awa ɖevo ji. Aya to e ni nɔte. E dɔ nu do mi. Awanu na ɖe a dɔ. Amɔ ɖɔ, e ɖe to e ji, e to zize, bo to didi, kpɛlɛ kpɛlɛ kpodo onu e mi to hihia lɔ. Do vivɛnu. Mi ni sɔ yi kpodo gɔ. E dɔ nu do mi. Yawu tun bo wle agbɔ mi o. Amɔ ɖɔ, mi ye ni lɔ. E dɔ nu do mi. Merci. Mi ni gɔ wa do. E nɔ do la lo. Ɖe mi hia din. Aplin ɛ. E nɔ do la lo. E nɔ yi wa kan biɔ do. Ya. N se ɖɔ a to nu kplɔn. Kan na mi. E nɔ do la lo. Na na bayi. A na wa gɔ kpɔn onu e a kan do wema lɔ mɛ. A na wa mɔ ɖɔ ye ko wa kan: E nɔ do la lo. Iye le din, e nɔ mi wa dɔn ye do kpɔ. E nɔ do la lo. Okpɛ na ɖe we, awanu. Un yi se ɖɔ onu e mi kplɔn din, a mɔnukunnujɛ e go, ɖile e te to nu mɛ, kikan to nu ji fi le ɖo. Yɛ wɛ zɔn bɔ mi do ɖɔ, wekantin, wema. A ni kan kpokpo lɛ kpo do e mɛ. Ɖokpo ɖokpo, ɖe mi to kpikplɔn we ɖo din, ɖe mi to kpikplɔn mi ɖo din. Mi lɔsu, mi ni sɔ to hihia. Eyin ɖɔ ɖe ma wa ye mi, mi na wa gɔ wa video ehe lɔ ji, bɔ mi na wa kpɔn ɖe mi ɖɔ do. Mawu ni dona mi. To egbe, mi to do wa na onu kpikplɔn egbe tɔn, mi gbɛ to nukɔn yi. Mi na sɔ hɛn ɖe bɔ d'e go lɛ wa na mi. Mi ma wɔn ji blo, mi jla wema ɖe, ɖe mi gbɛ to oxo etɔn ɖɔ, mi mɔ, wɛ yin wema tɛ, ehe lɔ, ɖe mɛ mi nɔ kplɔn onu te, a mɔ. E tin, bɔ ye to sisa. Eyin ɖɔ a jlo na xɔ, a ɖo na xɔ ɛ. A mɔ, a kpɔn video lɔ ji, a mɔ WhatsApp number ɖe lɛ to finɛn. E jlo we, a na ɖɔ xo WhatsApp, kavi a ni ylɔ, haɖokpolɔ, bɔ ye na yi gbe na we. Fi ɖe a na mɔ xɔ te, ye na ɖe xlɛ we. Ma wɔn ji blo mɔ, aya to e ni to e ji. Nu e yi to to ohan ji, to nu mɛ. Ni bayi nu e ya to tamɛ nɛ kpɔn, to e mɛ. E ni bi bayi mɛ, e na to fin to ni wa. We lɛ kpɔn, ju ɔ ni go do na we, na fi ɖe mi nɔ te do xɔ ɛ. Enɛ, merci. Agun agun wɛ mi dɔ budo wa. Nagun nu vi ɖe tin toto ɖe kpekpe mɛ. Nado nyɔ wɛ kan kpo dɔ. Nado nyɔ kia. Owe ye yrɔ dɔ. A, B, D. Mi fɔn. Fi emi nɔ tɔn kuku mɛ jɛ kpe lo gun mi lɛ. Mi fɔn nado nyɔ, owe kan to gbe mi tɔn mɛ kpɔn dɔ nado nyɔ kia. Dike, owe ho ni gbɔ yɛ go kpalikpali, o whlɛngan o to wewɛ ye yi Gunuvi. Fɔndo we go na yɛ ni owe lɔ hia e. Na Gunuvi de ti to, o to de kpekpe mɛ la e. Na do nyɔn we kia to gbe mi tɔn mɛ. Ko dɔ na do nyɔn kan ye dɔ abidi. Fite Gunuvi lɛ te. ido abidi. Agun agun wɛ mi dɔ budo wa. Na Gunuvi de ti to to de kpekpe mɛ. Na do nyɔn we kan kpo dɔ. Na do nyɔn hia. Owe ye ylɔ dɔ. A B D. Mi fɔn. Fi e mi nɔ to kuku mɛ jɛ kpe lo Gunuvi lɛ. Mi fɔn na do nyɔn, owe kan to gbe mi tɔn mɛ kpo dɔ na do nyɔn hia. Gunuvi, we to enu di e lo ho, ma dike